Bana ba, kuli ba teñi lu lona kacenu ona fa, fande fa. Kuli ki luna ba baca luli. Mu bonahala ku nyema kiñi? Ku na ni mazazi a ku taba, ku na ni mazazi a ku seha. Haki kuli ki nako kaufela ki ku seha kamba ku nyema, a shutana mazazi ki nako zwa. Peto na fo ku na ni ze ñwi. Wena u bulele fela niti zo tezi, wena na ti ku ni bulaisa lipuzo, ni katezi na. Mwa toho ya ka ni na ni ze ñata, wena u ta ni tuma story twa hao. Esi wa bulela fela kuli ze cwana ni cwana ni cwana ni cwana, na ku alaba. Ne ni bata kuli munyana ka a to pumula kwateni kwanu. Cwale ha lu zibi ku mina foo. Kanti kono no ta ni kashambwe tuma story to tu si na tuso kuti kacenu ni bonahala ku nyema. Kanti inge u ziba kuli ku na ni ka story ka hao ko bata ku tisa ku na. Mwa lapa mo u ka tanga fela binyani bya hao ka bibabo wena. Na ku taha, ha ku taha ba bo na u bonisa nto kuli ha ku na buino hande mwa lapa mo. Ha i konahali yeo. Haki mwa orphanage mo kamba mwa boarding school. Uh-uh. Kuli ku ya taha kaufela a to otelwa mo. Ha i konahali yeo. Anca mu fa teni masheleñi a busunso u bone za ku eza fa. Kona ze ne u libezi ku ambola fapili zeo. Sike ze ne u taha ka zona. Uh-uh. Ki ye sheleñi, na sepa mwendi ze ni ka bulela ki za kona ku kwana mo. Mu ka ni shimbela mwateni, mu ka leka mwateni busunso bo mu bulela bo. Eh, ka cwala fale, ka painti kwale ku bo Lyanapu. Mu ka ni shimbela mwateni ni ka balani kwale ku bo Cinondo kwale. Ku na ni ka koloti ka bona hape bo Cinondo. Kono ka ya kwana mu ka zusa mwateni. Plus ni nto, ka mulilo mwateni ona mo. Lu bona kuli ki nako ya pula yeo. Mwa bona malu a. Kona li ku yaya malapa a batu. Ni bulezi lika mañi, busunso, painti mwateni mo. Ne be mu njungula. Kona ku nga ka balani, mulilo. Ki lika mañi ze mu ze ni ka libala? Mu no ni hupulisanga ze mu. Ki sheleñi ye tuna yeo. Esi busunso, kakuli lwa leka busunso, malasha, saladi, tomato, lizwai, ha i na ku kwana. So se mu bata fela ku lu palelisa kuli ku lu ce. Mwa sheleñi ona mo peto lo leka mwateni bucwala, lika mañi zeo, busunso mwateni ni malasha. Mu na ni niti ya kuli ona fa peto mu swanela ku beleka, kuli mu belekela bana ba mina, mina. Masheleñi a mu swala ki a mañata hahulu, ha mu koni ku ni fa sheleñi ye nyinyani ye, kakuli ni yo leka mwateni busunso ni lika mañi zeo. Ha ku konahali. Swana, ha ku konahali luli. Kakuli ki ye nyinyani hahulu ye, fa kuli lu leke mwateni zeo za ku leka, lu mi lekele mwateni ni kwali ni bucwala. Ha ku konahali. Kona kuli so ni palelisa ze ni bata mwa pilu ya ka, kuli mona ki mwa lapa ya ka, u bata ku ni tomela milao mwa lapa ya ka. Kona ngana yo taha ni yona mwa hae mo. Kona kuli ha lu sa lumelelana. Na ni ku file sheleñi yeo, ni pangile kale lipalo. Eh? Mu no kena likolo. Ni pangile kale lipalo mwa sheleñi mo. Ni boni kuli painti ya kwana mo, bomu ya kwana, balani, to tususo to kaufela hao ha li koni ku kwana mo, kono wena so ni tomela mo. Kona kuli so bata kuli na ni sabe wena mwa lapa mo. Alati, alati. Hao, wena. Litaka za hao wa pala ku lwana ni zona. U bata ku lwana ni na, ni siye alati, ni siye ni ye ku luna. Hao, tundamena lika mañi zo tundamena ku na, ni siye. Ku lupuzi kacenu wena. Oh, ya tupata ya lubula, na. Ne ba se ka ni punyise fa ni ka talima-talima mu bonana. Ne ni siya ku piya fela kwa lushoko kwa. Ni ku teza lu masila. Ku piya kwa lushoko? Eh. Oh. Matala a lu bulaya ndate. Na yona. Kono ni ezize nto. Ni mi lumezi sheleñi mwa foni. Oh, oh, ne ni bona kana. Eh, ni lumezi sheleñi mwa foni. Mwa kwa tenze to kwa za ku nyema suso. Oh. Musini, musini bale kwa tengela, kalika mu fela ndate. Kalika mu apeka kana. Ka botela. Nene na kusiwa za ka kuti bucwala, mu lata ku nwanga bucwala ha. Bucwala bo mu bu ezange bwa koloisiwa. Ah, kwisi, ah, batili, mu eza kwa tenze muze ha ba ku luna. Lwa nana ku tenza bupilo ze mo wa leka-leka za mwa lapa, lwa ca, bupi mwa fa bufele, no leka tenza la dima la sha kuna. Cwale mape mu bwa kuli, yes, ni bwa kuli 1 pin ye mu lumile. Isi kone li cona zeo. Hape lo leka mwateni ka cwala. Ha ni zwa fana kanti fa. Te, lu twa mabote-bote, fana kanti fa ni ile fa. Cwale, ne kalika mu fela, mashiba kalika mu fela fa. Eh? Ah, uko mi shimbela kanti, eh, ni kalika mu fela. Ha ku na koni yani na fana pa, kalika mu fela ku tonela fela. Eh, cwale kono fana ne koni ka melekela kona, na ti kuli mu zo fala. Ha ku na koni ya. Ha mu ka kala ku zama fa so mu fitile fa, cwale mu ka kala ku potoloha na ye se na ngana ye konji ko fita kwateni. Ngana ko ya mu ni sepi. Ah, ah. Cwale fa ni ta ku mi sepa kwa fa ku muna ku mu nyezi mwa lapa mo. A mu ka ni sepo. Eh, ni. Baby, kalika mu fela, kalika mu fela. Ah, no mi shimbela kalika mu, kuti ka cwale mani kale. A Kombucha. Ko ka Kombucha. Ya kukize wali nyinji musali ya. Ona kale fa kipeto, kalika mu fela. Okay, kanti ni mate fa market. A mu eze cwalo. Ni leko tente mpangeza ku cele kwa mazimu. Ni mabote ko mu katezi wa. Wali kwa A mu zenge mutata, anda. Ewa, kanti ni mweza kwateni no mate tena mile kati mundi mu to ca teni bo. Mwa ku mu katezi. Ko mu zwa kafa. Leli ya fana kanti. Oh. Wana bala isi leo, sita ba pula ne kwendelela. Kanti pelu ni mate ka market, pelu mile koteni ku pilwa ku. Okay, mama, mu eze cwalo. Eh, ni kante mpangeza ku ca. Ole ntomile ka pika fale. Kanti ni ka tumezi kuli ni mate ya ka. U ka nangela fa fa ka ofifa. Eh. Pelu njo ku kwela mota. Pelu mate ka teni. Okay. Luna ba, mina mu cwañi kwa malapa a mina kwanu? Ah, lu iketile, ka lu zibi mina kwa malapa a mina ko ku inzi cwañi ko. Ah, lu iketa-keti yona cwana ba ku luna na ba. Fa ni mata fa ka market fa. Kana lu matilo ni leka teni ka bupi, ndate bupi bona ko bu felezi ndate. Ca ba ta fita pe ba ku luna, ba ta fita mwa tala bupi ha ku na. Na u to fumana na musala bona. Ni eza kuna kule ze ne ne ba ta fumana ngise ku fia-fia kwa lushoko kwa. Sala ka moto ni mwa kwa. Saka ku na sha kule nene mana fa bupi ha ku na. Ni doctor Mamele Milizelize. Ambuke tile la inza ba bupi ha ku na. Toko ba lulogo malume zika shele makonda. Ni mate ni yo sa fita ka busi kale. Kwani ka mata ka make fani sile ka pika ngani ka ndawo. Ni to ba sokela ka maobe ba to ca wa fika. Bo Masidi, mu na ni niti ya kuli mina mu swana ku leka bupi, ku fita kuli muuna ki yena a swana ku nanwa fa lapa? Ki niti ye cwañi yona yeo? Muuna ki yena a swana ku nanwa kuli a ye a yo leka bupi. Kwa utwa kuli ba zwa kwahule ba katezi, kono ba tile. Ne ba swana ku mi ingela bupi ona bo inge ba sa zwela ko ba zwelela. Basali tu. Mu na ni niti ye cwalo luli? Na bo muuna ka ba katezi. Ba to ni fumana ni fa. Hape ba pange musipili wa kuli ba ye kwa market ba yo leka bupi. Na ni teñi. Na ni nyezwi, ki na ni swana ku yo leka bupi. Ba ni leka bupi, ni swana ku to ba sokela. Nji kwa mo mu ezanga malapa a mina kuli bo muuna mina mo ba nanisanga bupi. Mazazi a ki 50-50. Isi kwa lumeleza muuna ku ku lemalela cwalo. Wa utwa? Kona ni ku bulelela puo. Na bo muuna ka ba ni utwisisa. Ni bona ba latezi ni eza. Luti kuli ni na pe ni tule mulao wa bona na ni nyezwi. Ba lifile malobolo ko bashemi, ba lifile bashemi. Bashemi ba ka ba cile futi ni liko. Sina ku latelela ni bo muuna ka. Luti kuli wena za Mama, teeleza. Wote wa ka lapa ya ka. Kono mulao wa sa tokwi. Teleza kwanu, mama. U bulele. Nebe na fa fo ni inzi fa, ni na ni nyezwi. Wa utwa? Ka fela ona fo lu inzi fa. Wena ni na, wena u inzi mwa sibaka sa mutu, ni na ni inzi mwa sibaka sa mutu. Wa utwa? Eh, na utwa. Kono na, mo ni yo shwela ku zamaisiwa ki muuna. Na ni bomela kuli muuna ka ki yena, na ki na swanela ku zamaisa muuna ka. Yo, u mu cisize mulyani nji kapi? Mane hakuna. Hakuna, mama. Kuli ki mulyani? Hakuna. Na ni bomele ku eza kuli muuna ka a ni zamaisi. Mane hakuna. Bona kuli makande a ona fa, mama. Bona kuli a no kisa fa ni tozo so kwa mona. Bona pini nyau fena no lekela ba kuna za kuca. Bona bo muuna mo ndo ba sokela kwa hape. Jona mo ndo ba sokela ba pangela kuca. Ule na bona kuli na kwa ni bona kwa ni liya isana, ni bona fa kuli. Na kwa pini mate wena, mwende a mu sokela. U yo lika fela, mama, mane zionya. Ni keleza pika ndo kambe wa ziba boy. Wena. Bona manyalo wena zimwe ndao ine, a u si kene manyalo a ngana. Ena ku zamaisa muuna hao. U yo lika, wena, a koni ku. Awa, ka mina wa bona kuli wena u na likute ni muuna hao. A koni ku ku zamaisa cwalo wena, ki muuna yale wena. Ni muuna hao wena, mane wa swabisa, ka mina wa koni ku lume bo muuna hao wena. Kamba ki bo muuna hao fo ambe ba katezi ba zwa kwahule. Ba zwa kwa Lusaka, ba inzi mwa basi. A ba to fita mwa basi ba batani mu katelo ba katezi. Ba to ba fa kuli bona no nebe, bona no mezi. Kona kuba kuli u like. Wena wa swabisa wena, ka mane hakuna nzo. U ye fela, ha wese wena u na likute ni muuna hao, no fa bana ba na likute. No ti mina basali mazazi a mwa kataza. No musizani ya ku lungwe taba ya wa ngana. Kono Zina mbwa musali. Ni moto ya ka ya fifani, right. Mwendi ni u lika fela. Ni ku eza cwañi? Na kono musizani yale. Pelo oli ka lo, tu ya pema. Ya manyando akeni ya. Mpati ya ku eza-eza tomato ni makonde. Suta pe bana ba sa bata ku nyeluka nga ona kafapi. Oto abana ba bauti fela ba ni bona. Sibule ku ya mwa limbula tamu fati wa ko yo ya kwa. Ni ula bona. Kutana. Kelo kuta. Ba peli ka mu si ka leka. Ane. Zeze mzee. Nemo kambe kuti lwa inda kule, kuti ze ntwa sekule kazi sota kule kwaza. A kona ko mwa kona ku ya, lwa ambola nebe na kana mi bulele. Amwe ambola zupe, uteza kati. Yena sono ko ka mane. Yena se ni libezi. Musona ka kambe no mwe kona. Na. Mina lo. Kona lula bupi. Kona no bupi. Ndio pena mbata na mina lo bupi. Esi, se ne lu bele fa kuli a mu leka bupi, mu leka ni bususo, tomato, salad, onion. Kona ku shimba kanto ka ka ko ne ni bata kali ka mufa ka kombucha, kipeto. Ai kona, alitoza kwa mazazi sana kwa 50 50. 50 50? Eh. Na ni lumezi 1000, jeje 50 kwa tisa peke yake. Lu sa kona kwa kala kama 50 50, kwa mina, mina suma bot mu katezi. Mina mu sa kona ku ya me mu leka bupi, kama mina sa kona ku yelela fela. A lu eze ncwana. Se si mi fetuzi hape ne se mu ile, cwale se si zo mi luma hape kuli mu kone ku kuta ku to bula manzwi, ki sika mañi? Mu teleze. Ni fumani basali ba bo Chiku. Oh, musala poni so Chiku. Eh. Bona bale. Ehe. Ba bone ba bona bale. Kono ba fumani bona ba kai? Ha ni zibi. Ne ba ya kwa market. Oh, ba ya kwa market. Ne ba ya kwa market. Cwalo lwa kopana ka nzila. Cwale na ya, ni bona bale. Na se lu itumelisa, se lu itumelisa mane. Ha lu feza ku itumelisa mane, ba ni buza ti, "Mu ya kai?" Se ni, "Ni ya kwa market, ka yo leka bupi." Wa ba ku luna ba katezi ne ba sokela za kuca. Ya utwa mzanyo u li ba, wena kono wena, muuna wa mu lemazi. Kono kuli wena wa mu lekela bupi, yena u inzi fela. Na muuna ka nana mu lumanga. Ze na mbula ka fa wa ni laelela, wa latelela. Ko kuli fapili, ya mi nyezi ki musalaa bo Chiku kapa ya mi nyezi ki na? Ki mina. Cwale se ne no ambola, se ni utwa ze na ambola. Hape za ambola ki za niti. Ni ba kutele fela. Kwanza ni tsa kuli ni kutele fa nzila. Ha mu bone, bupilo mu ka buza basali ba ba, mu ka basali kumba buze ba. Bupilo i cwalo. Ha mu pile ka bupilo mu na ni bo ba mwa lapa la mina ni ba ku mina. Mu si ke mwa anya bupilo bwa malapa a ba bañwi. Lwa utwana? Lwa utwa. Mu si ke mwa anya bupilo bwa malapa a ba bañwi. Na ni nsiyo fa, ne ni keni malengo, naha butelele. Ku mi batela za kuli mu to itusa kwa lapa kwanu, mu to ca. Ki cwañi? Na ni mutu wa ku zamaya. Mo ni zamaya ko mo ni cana mo. Se ku mina ba inzi kwa lapa mu sa leki bupi. Ku ka ba cwañi? Okay. Mi buza kuti na nyeni pili. Pili ba yebo mulikanaa ka, kapa mulikanaa ka Chikuzi. Ne mu ke mwa ba pota ni bo musalaa bona kwa lapa kwani, kapa mu ba fumana to mwa nze ñwi wa bona mwa nzila? Ni sa li kuba, ni sa li kuba, ma ni samba be. Cwale, ku kusufaza litaba le, la luna ni mina. Mu bate lizazi lo mu ka kona ku ya ku ba potela. Mo mu ka ba fumana nji ba pila hande, lu ka to latelela bupilo bwa bona. Haiba nji ha ba yo hande, lu ka to eza ni luna hape. Lu ka ya kwa. Cwale fa kuli mu ezange musalaa ka zo mu yo utwa ko, mu ta mu yemisize manaka. Kacenu ku yo ni ziba kwale. Kacenu ku yo ni ziba kwale. Fa ki mina ba ka tola ni tala. Na ni tulukile fela fa ni cile. Cwale ku mina kwanu ha mu si ka ca. Kanti ye lu eze cwana, kanti na ye kacenu ni ye kwa teñi. Mu kona ku funduka nebe ona fa kacenu mu ye. Ni ye fela kwa teñi, ni yo bona. A ku bona mwa nzila fa teñi. Ha mu zamaye. Esi mina mu cile kuti mu tange mu cile. No wena ni tanga. Esi ki mina ba ku tamile mu lekile fa. Fa ni ku sa ba bona, ni ka yo bona ka fo mo ba pila mwa malapa a bona. Cwale, kono a mu ya. A mu yi ka libaka la kuli mu batisisa. Musalaa Chikuzi mulikanaa mina. Mwenga, bo pota mulikanaa mina. Neke wani ya wa fa mu ko ina bateñi. Mu ka lemuha se siñwi. Kwa mane ko ni bupilo bwa mwa malapa a luna, ni bupilo bwa bona kwani. Ba no nange teno wa zan ko ni o disa bana ha ne nte mi bona bona. Eni, wani ya wa fa ki ye ñata. Mu ka bona. Cwalo na kwateni ni wa teni ka tete. Ha mu zamaya, na ni ku sina. Na ni na pila, na ni ku sina. Ya bana ba ka meza ba sina sa mi ko tena. Na ni ku luma bucwala, kwai, lika za ka za butokwa ze eza kuli ha ni cile kwateni lizazi la kona ku ilikela, na utwa hande mwa ngana ya ka. Wena u yo tama zozo. Ze ni ku lumeli kai? Ni bona kuli lyango kwa ze bonalisa kuli u si ke wa ni utwela wena. Za lika mañi ona zeo? Ku na ni mutu ye mu ni bonezi ni yena fa syango? Wena, ku na ni mitala ye ni fumananga fa lapa fa, ye eza kuli ha ni li teni, mitala yeo ha i yo. Ha ni siyo, ha ni ka kuta mitala yeo na i bona bona mo. Ya ku bo mañi ona ka fo? Ehe, ha ki zona ze ni bulela na ze. Wena. Ha ki yena ya ku luta buhule musala siti ni mulikanaa ka. Ona yo ki yena ya ku luta buhule yo. Buhule bwa lika mañi, buhule bwa lika mañi? U seli ku teeleza za se ku no ku lutanga ze ba se ku eza kwa lapa hae ni muuna hae. Ku fosalile fo? Ku fosalile. Bakeñisa kuli ze to ambolanga ni ka to fita yo lwa fapana mwa ngana ya ka. Amu mu buza kuli musala mina. Na kacenu no ni to ata mwa lapa mina. Amu mu buza kuli na tanga. Choice, a si seli ku eza buhule se, ni ka bwa. Na lebe syango seo, peto mutu u to ni potela na fo, mutu ke a eza buhule. Mu buza ni fumana. Cwale ha u sa potangi ni wena musala mulikanaa ka. Ha ni li teni, ha u poti. Kono ha ni siyo kona u ka to pota kwanu. Ze mu to ambolanga ni na ni siyo, ki lika mañi? Ni ka ku lenga ola ni wena. Aha, mane na, mu ni, mane sikumani lika. Ku ni nata. Wena. Namba ibo muuna ka ba ni natangi. Nebe mulikanaa ka ni ko mu bulelela. Batili. Neba mu kuli wena musali yo nyezi yale. Bana tu ni mina mu fosalile mina. Nebe yena na yo. Peto mutu ku to ni potela, peto ku fosalile fo. Nebe yena na yo za yo ku lutanga ki ze sili kwa. Nako ne wa bela. Yela kwa lapa kwa ibo muuna ka. Nako ye mu ne ni boni Kañusa. Ni zuma lapa na bo muuna ka, ni zuma lapa ya ka mwana. Kañusa ka ka toloka za butenya bwa hao. Mu nga ni foseza. U luta mina, mane ni kala fela kwateni. Nana kuli mwana kula mina bana ba. U kala fela kwateni. Munyako kwa. Mina mu kute kwanu mina. Mu kute kwanu bana ba ba ka polisi ba mawi. Kwa ku fa pena. Ku luna. Nina u fumana kwa. Kwa ku bona bo Chipo. Ona kwa bo Chipo. Kumukila ona mu ni bona fani ku swaba ni swabile. Ku swaba nde, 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 ku swaba nge mutu ya swalele. Ni swabile mu ni bona na fa. Swaba nge ya swalele. Mu swabile lika mañi? Nina u fumana kuti na musala bo Chipo. Ndiki na mu tabule kacenu. Libaka? U ta nenile u ta ni ko mpotela ka fale, ke ba fumana musala bona, ba mu kubamisa, ba ku swala kota kuti kacenu ka. Ku kubamisa, wa musali. Ba mu kubamisa na cwana. A sa ku yemela na ku swala ni 20 kwacha kuti mwa 20 kwacha mwa leka mwateni bupi, ni busunso, ni mu twala mwateni. A ba lekele mwateni. Kwa zana no kumalela ta ko, cwana ne wa buza, ke ni tabulela mulatu. Tema fosa hae uti ke a fi kwa musali. Ka 20 kwacha na fo kuti ba yo leka mwateni za ku ca. Cwale ko ya ba hana kuli a yo kuta fa nzila. So lu kopanela na fale ka nzila ko. Kwa kuli ki ku file musala ye 20 kwacha. 20 kwacha. Ko mwa beleka kuti bucwala, kwai, ni busunso, ni tomato, ni saladi mwateni, ni bupi mwa 20. Cwale na, eni, cwale kanti yena wa musali kanti a na nyeme masheleñi no mu ni lumezi a no mbo masheleñi ma lumezi wa ku luna. Ki wa ni pini. Cwale kwa na bona kanti bunyemi bwa ni na pe ni na ni tabe na ni kanti na ni fosize. Ati ke ni bumile hande. Kuba mu zo ipona litaba kaufela. U iponezi liponi ku before. Nihaike ona fo fela, ka ku ba muuna, 20 kwacha u i fe musali, busunso, bupi, bucwala ni nto ya mwateni. Mu na ni ze si inzi kwa lapa kwani. A ni komokile maswe ni li, kanti hape u na kwa malapa u na mo lu pilela. Isi mwa libwani ni bulela. Eni. Wa bona, se kambe lu lwani yona fani. Mu sama ku lwana, ke ni mi holofaza, fa kambe lu holofazani. Se ne ku ka ba cwañi? Hape yona yo ki niti ya pili ya utwa. Ela ze ne mu koli ziba, ngo ki bupilo bwa bona, ba fisa ni bupilo bwa luna. Isi mwa libwani litaba ze ni. Ki kanti ni mate fa ni mi lekela ka upika. Musika si bupilo bwa pila batu mwa malapa. Ha zi kona le ku zi latelela. As long as mina mwa lumelana mwa utwa mo mu pila malapa. Ki peto ku kwanile. Tulasha twa twa yonga twa tukwacha tuno. Malasha mbani, ne ni so ku bwa ni bele mwateni. Ne mu bele mwateni. Ni bele mwateni malasha. Kanti lu mate si ni ota ni baba kana no kasaka ka malasha. Amu eze cwalo. Ni leke fela ka bupimwe, ni leke fa ka market ya ka lipinde fa. Amu leke ne fa ka lipinde na fa. Eni, kwa market kwa ule, eni. Tuna market. Kulika za batu ke tu. Ati kutwa na bali la tabu yo. Eni. Ni mate kwa market kwa ka. Amu eze cwalo. Ni mi lekele fe. Mina mu to ca, luna lu cile. Mu to ca muluza mba ya mudala. Eni.